Haimena ze tingchu mai, i Ahuing Comment, mai gu Zeme News karchibe rasam, Zeme Mangka ge haimena ze kelum. Namai ncheukeu zie 5 kum 2023, keu mai chu gu Zeme News karchibe rasam, Zeme Mangka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. Ire dei dige bamme leine pating kum sangne ncheukeu zie 5 mai ge World Environment Day kateleu belui gum ze namai tingnai mipui ge wangchang gai la de ze anui haimena changlak zu lei mak dezai nane, miki taihia mi bambe bam zai meram kelo ge, mapa kiak zai hingbang kiak ling gai leune i leibe ze ningnui haimena suge keraibe tew ze chitau gai de lei. Zeliangrong Heraka Association, NEI, North East India, Assam, Nagaland, Manipur ge bamme leine makum tingkum wang dai rabe tingkum kum 2024 kum ge Golden Jubilee kechang ni ngi rabe hanggene chunage mit mit te tew ze haimena keda tat che lamui de lei ze sa lei. Zai chige keda tat che bambe ge Zeliangrong Heraka Associationme ne Golden Jubilee wangchang makbe suage training, full time worker hangge training hangge penui ne lat kaibe pesai sui ze Hasao District Haflong Lodiram kelo gene bam de lei ze sa lei. Zai chige ketei tew ra zai chirun mak ze machi lu nei zai maning lu neime ziemmena kekime wangkeu chang gai de lei ze kacheu lei. Zeliangrong Heraka Associationme ne aize full time worker training la kaibe ge ze Zeliangrong Heraka Association Assam, Nagaland, Manipur gu patron zai Zeliangrong Heraka Association gu president zai secretary Zeliangrong Heraka ge tapeipung ze bamme leine wangkeu chang gai de lei ze sa lei. Chirun mak ze Laisong area gu EM Shri Podaming Ndriame du chige training bambe gu nâlangbe tingnai mipui ge wangkeu chang gai de lei ze kacheu lei. Ge training bambe ge chige machi lu nei zai maning lu nei ze wang gaime ziemmena pelane hangkai sekuime wangkeu chang gai de lei ze kacheu lei. Zai penui du nâlangbe tingnai mipui hegî hî ge penui du ketuâ hî du pei gai de lei ze kacheu lei. Pelam zane penui ne heleu rau ze training tew ra wang gaibe be ziegene ting ge kedeirieme lungtu chu di pesai sui ze anui ziemmena kekime me gu phone gu apps gene loan kechak rangkâng ze lu ze bam la lu gu lei. Kane lesu aime leine ze mâ nting chî mak kezie ze nting ra de lei. Pelam zane nang chu hekum kedibe chang dau dibe ziegene kenu kakge Google accountme du anui ram de India kedei gu RBIme ne answer key ze ngkau tatewbi ne chuna ting ge fake loan pei kau ki kakesang mibe ze aibe lam ge penui du penui ne answer keybibe ziegene Google accountme ne changna riagume apps du ze ban tew ni de lei. Kane lesu du chunage aibe lam ge ze anui ziemmena kekime loan kelume bambe ziegene ningnui haimena suge ndu lia gai ra de lei. Chunane anui ne loan lu zai loan ze lu nei dezai nane anui ram de India kedei gu RBIme gu license zai RBIme ne license peipat kaibe bam lei mak dezai nane anui me gu phone gu apps gene kechak rangkâng loan ze lu mak leune i leibe ze ningnui haimena suge ndu lia gai de lei. Pelam zane hekum kedibe zai miangge pelap pegi gabe chang dau dibe ziegene anui India dei di gu Foreign Minister S Jaishankar kacheubepeu chuna tingkak ge South Africa ge lamui lei ze sa lei. Zai pa ne chige South Africa ge tat lu ze ziemmena kedi kedime du hedau tau gai ze chirun mak ze South Africa gu rezie tei ze bambe peu du hedau tau gai de lei ze sa lei. Iram de India kedei Orissa State Balasore District ge ndamai ge gari tewbe accident kedibe tewbe anui haimena ne chi la le gu de lei. Zai chige accident tewbe ge ziemmena hangsame ne sa ze mina hang 290 hangsame ne sa ze mina hang haina ze riakse changum riachai de lei ze sa lei. Kane lesu du chige ziemmena kachaipum du lona seiwang gaibe ziegene lei ze sa lei. Chige ziemmena pelane tew ze penui keringbe kagai dibe ze mina hang 275me penui keringbe ze kagai de lei ze kacheu lei. Zai chige accident kedibe tewbe ziegene anui ram de India kedei ge runne mak ze hela concrete ze hela kedeime ne du anui ram de India kedei du ze nga ra hangge mina misongga ze pesuawang gai ze lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak ze India dei dige kelak ibe ne sasuang ze bambepeu Adani cheubepeu ne du nga ra hangge pa ne elan ze tew gai de lei ze sa zai chirun mak ze Andhra Pradeshme chi gari tewbe train ge tebeitew kanruibe gene penui keringbe kagai dime ki kelangge Andhra Pradesh State gu sokari Jagan Mohan Minister ne kachak rangkâng lakreu lakreu pei gu lei ze sa de lei. Zai chirun mak ze America kedei gu rezie tewbepeu Joe Biden ne du pesuisiabe sam zai kenui gaibe sam du peichang gai de lei ze sa zai Japan kedei gu Prime Minister ne du anui ram de India kedei du ze nga gu lei ze peichang gai de lei ze kacheu lei. Zai chige gari tiebe kedibe accident tewbe lam ge ze anui ram de India kedei gu sokarime ne chunage teleu ra ge rang gaibe ze gari tiebe ge ze Kavach kacheube ze kaitat che lamui de lei. Kane leuse du chibe gari tiebe chige accident tewbe ge ze Kavach kacheube kai makbe ziegene accident du tew de lei ze sa lei. Anui ram de India kedei ge chunage gari tiebe gu engine 13,215 lamui zai chige ze Kavach kaibe ze 65 ge rune Kavach che kai gai de lei ze sa lei. Zai Kavach che ngkau lau dizai nane tibe train ge ze technology gum kau lei ze sa lei. Zai chi Kavach kai dizai nane gari pe suage bam dizai nane meter 400 suagene pe ka rune automatic brake che kai ze gari tiebe ze sau di gu lei ze sa lei. Age accident kedibe tew kakedaibe ziegene anui ram India kedei gu sokarime ne rang gaibe besai sui ze gari tiebe gu engine chunage pelane 13,215 bambe leine ge aize Kavach che mit mit te zai kuaipoine tew ze kaitat ku de lei ze kacheu lei. Namai ncheukeu zie 5 kum 2023 hekeu mai chu gu Zeme News karchibe sam Zeme Mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du ze nchâ ze pi gai ze ngking gai bambe be ziegene haimena ze tuan di de lei.